नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही तुंʼदे सामनै लेइयै आई आं, दिक्खो हां, अपने डुग्गर दी इक होर सब्जी, जिʼदा सलूना बनान्ने आं अस लोक। एह्दा नांऽ ऐ कंदूरियां। मते सारे जगह् इसी कुंदरू, कंदूरियां इस नांऽ कन्नै बी जानदे न। इʼनें दिनें बरसात दे मौसम च साढ़े इʼनें लाकें च मतियां सारियां कंदूरियां होंदियां, बक्खरे बक्खरे तरीके कन्नै बनांदे न। पर अज्ज जेह्ड़े में तरीके कन्नै बनान लगी आं, एह् दिक्खो हां, असें इसी दो कट लाई ले ते इʼयां चार चीरे बनाई ले दे। ते एह्दे आस्तै असें मसाला बनान लगी पे इʼनें भरने ताईं। एह् कंदूरियां जेह्ड़ियां न, असें भरियै बनानियां न। एह्दे च में आमचूर लेई लेदा, एह् दिक्खो हां, एह् आमचूर, एह् लेई लेआ असें बसार, एह् लेई लेआ थोह्ड़ा हारा धनिया दा पौडर, ब्यून दा पौडर जिसी आखदे न। एह् थोह्ड़ा में जादा पाई लेआ, क्योंकि मिगी एह् जादा सोआद लगदा। ते कन्नै गै पाई लेआ में लून। लून तुसें अपने सोआद दे अनुसार पाई लैना। इसी तुस मिक्स करी लैओ, शैल करियै इसी रलाई लैओ। ते रलाने दे बाद तुस चाहो ते एह्दे च जरा सारा पानी पाई लैओ ते जां फ्ही तेल पाइयै। एह् में गर्म कीते दा तेल पाया, तुस बी गर्म गै पाएओ, कच्चा निं पाएओ। कच्चा केईं बारी स्मैल छोड़दा जां ओह्दी घमैन जेही आंदी ऐ। बस हून असें इʼयां करी करियै एह्दे च भरी लैना। तुसें शायद बनाइयां बी होङन, जां गोल गोल बनाइयां होनियां जां लम्बियां कट्टियै बनाइयां होनियां, पर तुस अगर इस तरीके कन्नै कदें बनाइयै दिखगे, एह् साढ़े डुग्गर दा सोआद ऐ। इʼनें दिनें साढ़े ग्राएं च ते लोकें अपने पचोआड़ें लाई दियां होंदियां बेलां। शैह्रें च बी लोकें बाल्टियें, गमलें च लाई दियां होंदियां, पर इक बारी तुस लाई ओड़ो, एह् साल भर लग्गियां रौंह्दियां न। पर इʼनें दिनें जेह्ड़ा एह्दा कंदूरी दा सोआद आंदा, एह् बड़ा गै नराला, बड़ा गै अनोखा आंदा। बस हून तुसें थोह्ड़ा हारा तेल पाइयै इʼनेंगी उʼआं गै तली लैना, जिʼयां तुस अपनियां भरी दियां भिंडियां जां करेले बनांदे ओ। पर एह् जेह्ड़ियां कंदूरियां न, जिʼयां तुसें सभनें गी पता गै होना, इसी गलने गी बड़ा घट्ट टाइम चाहिदा। झट्ट गै गली जंदियां, झट्ट गै पक्की जंदियां। होर एह्दा सोआद जेह्ड़ा ऐ, ओह् बड़ा शैल आंदा। केईं बारी अस लोक इसी सलाद च बी खन्ने आं। इʼयां गै थोह्ड़ियां हारियां भरियै, तिक्खियां तिक्खियां बनाइयै, ते बस। में केईं बारी अपने टिफन च बी लेइयै जन्नी आं, बच्चें गी टिफन च बी पाइयै दिन्नी आं। होर इसी बनाना बड़ा सौखा ऐ। दिक्खो, किन्ना सखल्ला ऐ, बस बनी गेआ। असें इसी बनाने गी अरत परत करना, जरा सारा कोई 1-2 मिंट इसी खट्टियै रक्खना। ते एह् जेह्ड़ा थोह्ड़ा बचे दा मसाला, थोह्ड़ा हारा एह्दे उप्पर उप्पर गै भरूरी ओड़ो। बस, तुस चाहो ते केईं लोक केह् करदे न, जेह्ड़े अमचूर निं पाना चांह्दे, ओह् केईं बारी एह्दे च निंबू पांदे न। तुस निंबू बी पाई सकदे ओ, तुस चाट मसाला बी पाई सकदे ओ, अगर तुहानू होर सोआद बधाना होऐ। केईं लोक मैगी मसाला बी पांदे न, पर तुस दिक्खी लैएओ, जो पाने गी थुआढ़ा मन करे। में ते इʼयां गै बनाइयां न, होर बड़ियां सोआद होंदियां न। इʼनें दिनें मन करदा कुछ तिक्खा, कुछ चटपटा खाने गी, ते एह्दे कोला तिक्खा चटपटा ते असान होर केह् होना? बनाइयै जरूर दिक्खेओ तुस अपने डुग्गर दा एह् सोआद। होर एह् बेल जेह्ड़ी ऐ, लाना कोई जादा मुश्कल निं ऐ। में जिʼयां तुहानू पैह्लें बी सनाया, इक बारी लागे, साल भर रौह्नियां लग्गी दियां, होर केईं साल रौंह्दी बेल लग्गी दी। एह्दा सोआद जेह्ड़ा ऐ, बड़ा अनोखा होंदा, होर एह्दे जेह्ड़े हैल्थ बैनिफिट न, ओह् ते उʼआं गै मते न। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी धन्नबाद। बनाओ ते खाओ जरूर, ते सभनें गी खलाओ।